အဓိပ္ပာယ် ဇာပါလဲ။ ကုလားဆိုကေ၊ ကုလားဆိုကေ အိန္ဒိယလူမျိုးကို ပြောစွာပါ။ ဟုတ်ပါ၊ ဟုတ် ပါ။ အဲမှာ ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ ဟုတ်ပါ၊ ဟုတ်ပါ။ ဟုတ်တယ်ကွာ၊ တရုတ်လို့ ခေါ်မလား။ တရုတ်ကို တရုတ်လို့ ခေါ်မလား။ ဟုတ်ပါ။ တရုတ်ကိုလည်း၊ အကို၊ ကျွန်တော်တို့က နားလည်မလား၊ အကိုနာ။ နားလည်ပါတယ်၊ နားလည်ပါတယ်၊ ပြောလိုက်ပါ။ ဟုတ်ပါ၊ ကျွန်တော် ပြောပါမယ်။ ကုလားကိုတော့ ကုလားလို့ ခေါ်တဲ့တော့ အကိုရဲ့ မေးခွန်းထုတ်တယ်မှာ ကျွန်တော် ပြောလိုက်မယ်နော်။ ဟုတ်ပါ၊ တစ်ခုချက် ဖြေလိုက်ပါ။ မြန်မာနိုင်ငံသားက လွဲကေလေ နိုင်ငံက အားလုံး Chinese လို့ ခေါ်တယ်၊ အကို သိလား။ ဟုတ်ပါတယ်။ ကုလားကိုတော့လေ မြန်မာနိုင်ငံ တနိုင်ငံ ဒီကုလားလို့ ခေါ်ရတော့၊ ကျန်နိုင်ငံတိဆို နေမနာ၊ ဟုတ်ပါ၊ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ဆို ဘင်္ဂလားလို့ ခေါ်ဖို့၊ အိန္ဒိယဆို အိန္ဒိယလို့ ခေါ်ဖို့။ မြန်မာနိုင်ငံကလေ ဒီကုလား၊ ဘင်္ဂလားကို၊ အိန္ဒိယကို ဆိုပြီး၊ ဒီပါကစ္စတန်ကိုလေ ကုလား ကုလား ခေါ်ခဲ့ဆိုပြီး၊ အခု မဟုတ်၊ ရခိုင်ပြည်မှာ မြန်မာနိုင်ငံမှာနေ ဟုတ်ပါ၊ နားလည်ပါတယ် ကျွန်တော်၊ အကို၊ ဟုတ်ပါ အကို။ အကို ပြောစွာတိ ငါ နားလည်ပါတယ်။ တရုတ်လူမျိုးကို တရုတ်လို့ ခေါ်စွာ၊ ယင်းသူရို့ တရုတ်နိုင်ငံသား ဖြစ်လို့ တရုတ်လူမျိုးလို့ ခေါ်စွာ ယင်းသူရို့ကို။ အိန္ဒိယပြည်သားပါလား ငါရို့၊ အိန္ဒိယနိုင်ငံသားပါလား။ အိန္ဒိယက ကူး၊ အိန္ဒိယက ကူးလို့ လာစွာပါလား ငါရို့။ ဟုတ်တယ် အကို၊ ကျွန်တော် ပြောပါမယ်နော်၊ အကို စိတ်မဆိုး။ မြန်မာနိုင်ငံဖွား၊ မြန်မာနိုင်ငံသား၊ ဟုတ်တယ်၊ မြန်မာနိုင်ငံမှာ ကြီးမင်း၊ မြန်မာနိုင်ငံသားတယောက်၊ ဒီလေ အကိုဆို လုပ်ပြီးတဲ့ ထွားနေ လူမျိုးစုက၊ အကို၊ နင် ရှေ့ပြောစွာ တစ်ခုချက် ခါလိုက်ပါ၊ နင် ရှေ့ပြောစွာ တစ်ခုချက် ခါလိုက်ပါ။ လူမျိုးစုက နာမည်တစ်ခု ရှိရဖို့ပါ။ အဲ့တော့ သတ်မှတ်စွာ ငါရို့ကို ရိုဟင်ဂျာလို့ ခေါ်ရဖို့။ နာမည်တစ်ခု၊ ငါရို့ကို ရိုဟင်ဂျာ ခေါ်ကေ အရှုံး ဇာဟန် ရှိစွာပါလဲ။ အဲ့ဒါ ပြည်သားမှာ အရှုံး ဇာဟန် ရှိစွာပါလဲ၊ ငါရို့ကို ရိုဟင်ဂျာလို့ ခေါ်ကေ။ ဟုတ်တယ်၊ အကို ပြောတာ မှန်၊ အကို ပြောတာ မှန်။ ဒါတော့ မြန်မာနိုင်ငံသားတိုင်းက မြန်မာနိုင်ငံမှာ လူမျိုးအားလုံး ဒါက မနာ၊ အခု အကိုပါ၊ အခု ဒီမှာ စိတ်ကြီးနေပဲ၊ အခု ဘိုးဘိုးလို့ နေတာမှ၊ ဟုတ်ပါ၊ ဟုတ်ပါ။ ဘာလူမျိုးမဆို၊ ဗမာပဲ၊ ကရင်ပဲ၊ ရခိုင်ပဲ၊ ရှမ်းပဲ၊ ဗရမ်းပဲ၊ ချင်းပဲ ဆို ကလရိုး ဒီမှာ ပြောခဲ့တယ်မလား။ အခု၊ ဟုတ်ပါ၊ ကဘူးနဝါလေး ရှိတော့ ဒီမှာ မြန်မာနိုင်ငံမှာ နေကြတယ်၊ ဟုတ်တယ်မလား။ ဟုတ်ပါ။ အခု ကြည့်လိုက်ပါ၊ အခု မြန်မာနိုင်ငံမှာ ဟို ဒီတော့ အဲပေါ်၊ ဒီတော့ကလေ ဟုတ်ပါ၊ ဟုတ်ပါ။ တရုတ်ကိုလည်း အခု၊ ဟုတ်ပါ၊ ဟုတ်ပါ၊ အခု မြန်မာ၊ တရုတ်ကိုလည်း အခု မြန်မာနိုင်ငံ တနိုင်ငံ၊ မြန်မာနိုင်ငံသား တနိုင်ငံသားပဲ တရုတ်ကို တရုတ်လို့ ခေါ်တယ်။ သူတို့ Chinese ကမ္ဘာက သတ်မှတ်လို့ Chinese လူမျိုး၊ ဟုတ်တယ်မလား။ ဟုတ်ပါ။ Chinese နိုင်ငံ၊ Chinese လူမျိုး။ ဒီသူတို့နိုင်ငံထဲမှာ လူမျိုးဘာသာ မျိုးမျိုး ကွဲပြားလို့ ရှိရင် ဒီသူတို့ဘာသာ လူမျိုးခံခဲ့ အခု မြန်မာနိုင်ငံမှာ ဒုက္ခရောက်စွာ ဇာလူမျိုး ဒုက္ခရောက်ပါလဲ။ ငါရို့လူမျိုးနန့် ရခိုင်လူမျိုးနန့် ဒုက္ခရောက်နီစွာ၊ ဟုတ်တယ်၊ ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ ငါရို့ ရခိုင်ပြည်၊ ဟုတ်ပါ၊ ဟုတ်ပါ။ ကိုယ့်ကိုယ်နေမဲ့၊ ဟုတ်ပါ၊ ကျွန်တော်တို့လည်း ဘာသာကလည်း ရခိုင်ပြည်နယ် ဟုတ်ပါ၊ ဟုတ်ပါ။ စိတ်ထဲမှာ ရှိတော့ပါနော်၊ ရိုဟင်ဂျာပါနော်။ ဟုတ်ပါ။ ဟိုလူမျိုးနဲ့ ကျွန်တော့်လူမျိုး ဒုက္ခရောက်၊ ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ နေ လူမျိုးတိုင်း အားလုံး ဒုက္ခဖြစ်တယ်၊ အကို စကား ဟုတ်မလား။ အဲ့ဒါ ဒီမှာ ကပဲပေါ့၊ ရိုဟင်ဂျာတိ အများကြီး၊ ဒီကုလားတိ အများကြီး သီပါနာ၊ ဒီရိုဟင်ဂျာတိ အများကြီး သီပါနာ။ ဟုတ်ပါ၊ ဟုတ်ပါ၊ သိပါတယ်။ မုန်တိုင်းပဲ လာတယ်မှာ ဟုတ်ပါ၊ ဟုတ်ပါ။ ဆိုတော့ လေ နိုင်ငံတိုင်း အုပ်ချုပ်ပုံမှာ မုန်တိုင်းပြီးနောက်ပိုင်းတော့ ဟို ရခိုင်ပြည်မှာ AA စစ်တပ်နဲ့ ဗမာစစ်တပ် တရားတော်ဝါစီ တရားတော်ဝါစီ နေမနာ၊ ဒီ အုပ်ချုပ်နေကြတယ်မလား။ ဟုတ်ပါ။ ကိုယ့်ရဲ့ နယ်မြေပိုင်ဆိုင်မှုနဲ့အမျှ အုပ်ချုပ်နေကြတယ်မလား။ ဒီရခိုင်လွတ်မြောက်တပ်မတော်၊ ရခိုင်တပ်မတော် ULA/AA က အုပ်ချုပ်နေမှာ ဘင်္ဂလား၊ ရိုဟင်ဂျာ၊ ရိုဟင်ဂျာတိဆိုတော့ အသီပေါနည်း။ ဒါ ဘာလို့လဲဆိုကေ သူတို့ ကြေညာလာတော့ကနေ မုန်တိုင်းမတက်ခင် တရက်နေ့ကနေ သူတို့ နေမနာ၊ အားလုံး နေမနာ အဓိကကျဖို့တော့ ရပြီးတေပိုင်း ပင်လယ် မလိုက်ဝါကဲဖို့ သူနဲ့ နီးနေရာ ဆိုကေ အားလုံး သူတို့ တတ်နိုင်သလောက်၊ ULA/AA က တတ်နိုင်သလောက် နေမနာ၊ အားလုံးနဲ့ အုပ်ချုပ်နေမှာပါ။ တတ်နိုင်သလောက် အားလုံး နေမနာ၊ နေရာတိ ရွှေ့ပြောင်းပေး၊ ဟုတ်တယ်မလား။ ဟုတ်ပါတယ်။ ထိုင်လိုက်တဲ့နေရာ ဒါကြောင့်လဲ ဒီ ဒီ ဟိုတော့ ဒါ ဒီ စစ်တွေမှာ၊ စစ်တွေ လမ်းဖီလာတော့ စစ်တွေ စခန်းမှာ ဒီရှောင်းရပါမှာ တပည့်တော် စခန်းပါမှာ လူတွေ များပါတော့ ယနေ့ ဟုတ်ပါ။ အခု ငါရို့လူမျိုးတွေမှာ ယင်းနေရာတိဆိုကေလေ၊ ယင်းနေရာတိဆိုကေလေ ဘာလဲ ကိုယ့်အုပ်ချုပ်နယ်မြေနဲ့ ကိုယ် ဆိုင်လာတာ နေမနာ။ ကျွန်တော် ရခိုင်တပ်မတော်က အုပ်ချုပ်ရေ ကိုယ့်နယ်မြေက မပိုင်ရပါသိမ့်၊ မစိုးမိုးနိုင်သေးတာ နေမနာ။